Shalom, mejuah-juah man banta kerina jemaat Tuhan GBKP Bandung Barat. I jenda aku, Pertua Emeritus Nande Lius Ta Butar-Butar, ngogeken renungen Pekan Doa GBKP, berngi si peduaken, wari Senen, tanggal 30 bulan 5 2022. Firman Tuhan, bahan si nirenungken kita e mekap ibuat i bas Roma 10 ayat 9 seh 10, bagenda katana, kuogeken man banta kerina. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Seh jenda firman Tuhan si niogekenta. Mejuah-juah, lit kuan-kuan ngatakenca maka kai si terbelas i bas babah nari, em si tuhuna isi pusuhta. Kata enda nuriken maka kata si nibelasken sekalak jelma mbelin kal kawitenna ras isi pusuhna. Tep-tep ranan si nibelasken si tuhuna rehna i bas pusuh nari. E maka, megati nge kalak ngataken maka ranan si nibelasken e kin pe banci nge bagi sada pertoton bas geluh enda. Adi ipernehen bas kegeluhen manusia, megati kal si enda jadi. Ranan-ranan si ibelasken e gambaren kerna isi pusuhna. E maka, kune jumpa kenca ia ras kalak si la bagi ukurna, rananna pe banci ranan si la mehuli, megombang, ntah pe erbahanca kitik ukur kalak si deban. Bagem ranan si nibelasken e nuriken kai si lit i bas pusuh manusia. Temanta i bas berngi enda e mekap ertoto ras pengakun. Pengangkan si bagenda me si ituriken Paulus man perpulungen i kota Roma. Maka tep-tep pengakun si nibelasken perpulungen e la banci lang arus ncidahken isi pusuhna. E maka, adi ibelaskenna sada pengakun, maka Jesus kap Tuhan, la banci lang pengakun e arus nge rehna i bas pusuh nari. Ertina, maka i bas pusuh e pe ia enggo tek maka Jesus e Tuhan kap. Labo banci ibelasken kata e, tapi i bas pusuh la ia tek kerna kata si nibelaskenna e. Sabap lit kawitenna kata si nibelasken e ras isi pusuh manusia. I bas pusuh nari me bena-benana manusia ngukuri erbage-bage si payo ras mehuli bas kegeluhenna. I bas pusuh nari me manusia ngukuri ranan kai si man belaskenna kempak kalak si deban. E maka, kai pe si ilakuken manusia i bas geluhna, la banci lang kerina e rehna i bas pusuh nari. Jenari ikataken Paulus sada pengangkan kerna Jesus Tuhan kap. Ate Paulus nuriken si e gelah tangkas pe man perpulungen kerna ise kin Jesus e. Labo ibedaken Paulus kerna Jesus ras Tuhan. Justru ate Paulus negasken maka Jesus e ersada kap ras Tuhan, janah i bas kinirsadanna e teridah me i je dolat ras kebadianna. Teridah ka pe i je kuasa ras kemulian Tuhan. Arah kinirsadan Dibata e ipetangkas me man manusia, maka Dibata si sembah manusia e teridah i bas Jesus Kristus. Alu bage, kalak si erkiniteken pe banci ngidah maka kuasa Dibata si mbelin e pe teridah ka nge i bas Yesus Kristus. Bagi si ipetangkas Paulus man kalak si tek, maka Yesus enggo ipekeke i bas si mate nari. Janah kalak si bage me si ngaloken keterkelinen idur Dibata nari. Ertina, alu tek man Yesus, erbahanca manusia pe terkelin bas geluhna. Jadi, teridah i je maka kuasa Dibata si mbelin e lit i bas Yesus Kristus, janah enda me tandana maka Dibata ras Yesus Kristus e sada me kap. Amba si e, la terjeng kuasa Dibata si mbelin e ngenca si ituriken Paulus sebagai tanda kinirsadan Dibata ras Yesus. Tapi i bas kinirsadanna e ituriken Paulus maka adina pengangkan si sedekah enda maka Dibata e ndauh i bas manusia nari. Kepeken genduari enggo lit i bas Yesus Kristus si reh i bas kegeluhen manusia. Ertina, Dibata e lanai Dibata si ndauh man manusia, tapi Dibata e reh i bas Yesus Kristus si rembak ras manusia i bas kegeluhenna. Kata ndeher ras manusia jadi sada pesan pastoral si mpegegehi manusia. Sabap manusia banci ngidah i bas kegeluhen enda, lit kepe Dibata si banci jadi inganna ngendesken kerina isi pusuhna. Sabap Dibata e labo Dibata si ndauh i bas ia nari, tapi bagi nina kuan-kuan si megati ibelasken, "Dia hanya sejauh doa." Enda me dalanna kalak si erkiniteken banci nggejapken maka pertotonna e me dalanna banci jumpa ia ras Dibata. Arah pertoton ia banci ngidah kuasa ras kemulian Dibata e. Dingen arah pertoton e ka nge maka ia ngaku kerna perbahanen Dibata si mbelin si enggo igejapkenna i bas kegeluhenna. E maka arah pertoton me kalak si erkiniteken ngakuken kerina kinitekenna man Dibata, sabap pertoton e rehna i bas pusuh nari. Janah i bas pusuh nari me manusia ngakuken kerina kinitekenna man Dibata. Em ulih pertoton kalak si erkiniteken e. Gunana man kita kerina, pengkenaina, ertoto ras pengakun e me dua hal si harus lit i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Pertoton e me dalan manusia nuriken isi pusuhna kempak Dibata. Janah arah pertoton ka me manusia banci meteh kai sura-sura Dibata i bas geluhna. Tentu bagem iendesken man banta sekalak-sekalak si erkiniteken man Tuhan. La banci lang, si pemenana kal, arus nge kita tek Yesus e Tuhan kap. Sabap adina tek kita kerina si e, tentu i bas geluhta pe enggo sieteh ku ja inganta nuriken kerina isi pusuhta. Pengakun si e me si mabai kita reh ngasupna ngendesken dirinta man Dibata. E maka tetapkenlah ukurta ertoto man Dibata, dingen saksikenlah pengakunta maka kempak Yesus kap si seh kulihi man Dibata, dingen saksikenlah pengakunta maka kempak Yesus kap si isehken kerina isi pertotonta e. Dibata si masu-masu kita kerina arah renungen enda, maka wari lepas wari kita ergegehna ertoto, mindo ras ngampeken kerina isi pusuhta man Dibata i bas kerina kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita. Mejuah-juah. Amin.